Mauri, mauri, ao ko na mauri riki n te tairiki aei nakon am kaongora are te tamnei rinanon te taninga. Am kaongora are aki toki ni kakatamneia kanoan ara karaki, are bon karakinan maiun te teinnaine ae Nei Denise, are bon te rikitemanna irouia ana karo. N te tairiki aei ao e a roko raoi am karaki aio ni mwakoro 18. Ngaia are imwain ae ti waakina reitan ara karaki aio, ao I tangiria ngkanne n okira moa tokira n te wiiki are nako, bwa e aonga n toma raoi am karaki. N te wiiki are nako ao e a waaki te bikiniki i Wainadoi, ao are a rangi ni kukurei ma ni kikirei ataei aikai. Ma bon iai temanna are e a riki bwa ai te bwai ni kamaraki atu, bwa ai bon neiere Nei Mina, are e a tanaki ngkai n reireitaki ma Tioti rinanon ana chat, ao ni kanakoi naba ana tamnei, are bon tamneia Nokes ma Nei Denise. N te tai naba arei ao e a roko rabwatan Tioti i aon Biti, ao n aki ataaki irouia naakai. N rokon ana rongorongo Mina iroun Tioti, ao e aki kabanetai Tioti, ma e a bon iangoia naba bwa e na riai n roko n te tabo ni bikiniki i Wainadoi n te tai ae waekoa. E tau, ma ti nang waaki nakon reitakina, bwa ai bon tera kanoana. Kaingako mai ikanne, ao ti a karawira n tamneiakina moa kanoana are imwina rinanon ara kaongora aio. Eng, e a katauraoia teuare Tioti inanon ana ruu, ao man iangoia bwa tera ae e nang karaoia. Ai ngaia are e a katauraoia ngkanne ma ana tareboon ao ana tianti, ao man ruo rikaaki nako nano, ao man kei taxi ake a tei bebe i rarikin te utero are e mena iai ae te Peninsula Hotel, ao man tuatua kawaina nako Wainadoi Falls. Ko ti kangai ao are e mataata te tianti irouna bwa are bon natiia taan business. E a buti nako ngkai ni kawaina nakon aia bikiniki Nei Denise ma i Wainadoi n akea temanna ae ataia ae e a tia ngkai n roko rabwatana i aon Biti. E a bon buti naba ao man tuanga te driver bwa e na nikiria n te bwaronran are i Wainadoi. Ao are e a rin rake ngkai ao man roko raoi ni kawaina are e tangiria. E a kabwaka boon ana taxi, ao man tuanga bwa e na taningaia ni karokoa te tai are e tia iai. E a mwananga ngkai Tioti ao man nako ni kaninganingaia taan bikiniki akekei. Ao ni bane n nori baika a karaoi, ao are e a tei ngkai ni kakaninganinga i buakon baan aroka n akea temanna ae e noria. Ti a okiriia taan bikiniki aikai. Ia, Nei Denise naka. E aera ko teitei ikanne, ko aki ewe nako? Ia, ngkai bon nera ni. Anaan te tebotebo, ia, I a kai tebotebo ngai ni nang kaan tawanou te. Denise, bon akea kakamaakuna. Nga baim bwa ti na uaia n ewe nako bwa ko aonga n nako i buako. Ao n taraia ma nao ma Ritai. Are a bon nera aron te takakaro inanon te ran. Ia, Nokes, bon koaua bwa N na trust you ne. Ia, I kan nera aron te rin nako. Ia. Bwa e kamanga bwa e aki nang ietaata ke, ao ngai ai bon te ruru nanou nako nang moni tebotebo iai. Bwa ngai anne ngke Denise, nga baim. Ne, ao anne, taua baiu. Ia, N nang kena tau. Nei ke, tai kamaki matam bwa rimwi ko na mena nakon are e ora arei. Ti na taketena are bon nano arei ongke. Ia, ia raba. E a tau te rin nako ma ti a tii ruo naba n tebotebo mai ikai. Ao ni karaurau n uaua nakon are e nano. Ia Nei Denise. Ko kona n aki roko ke? N na advice nakoim. Ko na aki nako nakon are i nuka ngkana ko kabi n uaua. E rang kai nako te tebotebo iai bwa tao bukin ae e nang tinebu bwa are te ran, tiaki taari. Ko kinai. I a kuri ni bwabwa. Ao e nang kikibuaka te nerita, e a nang rawa ke n ana kai beti anne. Ia, ti. Ngaia e tau, ma N nang run n tebotebo i rarikim ikai bwa rimwi ao N na bwabwa ke, ao akea ae kona ni kamaiuai. Denise, titebo ma akea te mwane i rarikim ke? Ko na rang kamaamaeai ngkana ko taku bwa N na aki kubariko ngkana ko bwabwa. Nakomai, taua baiu bwa ti na uaua nako nakon are e nano. N na riki bwa am kai beti ao te tia kamanoko. A rang kakarewerewe ngke am karaki Nokes, e nang kanga are ai bura laen raom aei ke. Ko kakainako ngke, ao I a kani buakaka nanon te karaanga n am shampoo anne. Ko bon taua ma nanam te tobemau ngkai i aan te bwaronran aei. Ko ti na kanga nai? Ma e rang buakaka Ritai bwa e rang rawa n timoe. Ma e raoiroi bwa I a tia naba n roko n are i nano arei ao I taonaki ina teutana i taari. Eng ke? Ai akea arom bwa ko a tia n roko n are e nano. Ngkanne, ai manga ana tai neiei n roko iai. Denise, kuku, ke tao ko a kai uaua i rarikiu bwa I a kai buokiko ngkana iai am kanganga. Io, I a moanna ni katare. Tioti, N na tautaua n angam. Akea te kanganga ma ko a manga kaburea naba arau ke? Tikiraoi. Io, ni kabwara ngke au bure raoraou, ti a kaukantaninga. Shh, bwa tai ko ngke. Ao are man kamwengaraoiko bwa ti na uaua nako nuka riki. Ti na kaania riki Ritai ma. Ngaia ma, tai mwanibuakaai ke? I kabi ngai n uaua. I aki kona ni karaoa ngke anne nakoim. Nao kina nanou, ti te kan kakukureiko ma tiaki te karawawatako. Tii ururinga anne ke. E uara ngkanne? Ai bon akea te karabaraba irouia naakekei. Tera raoi ana iango Nei Denise ngkai e a bon kateana tabon Nokes? Mina, antai ae ko taekinna? Kai akea, ma I tataraia taan tebotebo akekei. Naake uoman ake a nimnim naba akekei. Ni kanga? Kai ngai irou taraana ae kabi n uaua neierei. Antai ngkoa arana? Nei Denise? Bwa e na kaburabebea te bebe ae kabi n uaua. Ai bon te kangare ae na kabi n uaua n rorona arei. Bwa e aera raoi ni naakekei? Raona? Bon raoraoia ngke e a form 7 ma I a tia n ongo ae kanga e a tia ni kawaraki iroun raoraona arei. Ma kanga e aki bwai bwa neierei e a manga bon iraorao ngkanne ma Tioti are raoraora. Ma e na roko Tioti ikai n te wiki ae na roko. O, e a ngke. Ngaia kanga e rangi ni complicated aia story ke? Ma ko aki kona ngkai n taku bwa e a manga okira raoraona arei bwa raona. Ko aki kona ni kakoaua te bwai ae ko noria i matam. N tabetai ao te bwai are ko noria tiaki ngaia te bwai are ko iangoia. Ao taraia, antai katabeaiangako iai ngke Mina? Kai bon aki, ma I boni mamataku irouia ao n iango bwa e uara ngkana arona bwa e a boni koaua raoi te bwai ae I iangoia aei. E na tera aron teuare bon te rao ngkana e a roko? Kanga e akea am bwai n anne ngke Mina. I rarikina, ao bon ti te iraorao, tiaki te mare. No big deal. Ma nei, nakomai bwa N na kabeabeaniko bwa ko na tii nako n anai boora akekei. Bwa ti na katauraoa te tabo n amwarake. Bwa te baki imwin te tebotebo ao te takakaro irouia kaain ara bikiniki aikai. Ngaia, ngaia. N na tii rawe tamnei moa, I a nakoati naba. A bon waaki kaain te bikiniki aei n aroia aika kakaokoro. Ao teuare karabaraba i buakon aroka are Ten Tioti, e a bon toki raoi nanona n nora te bwai are e a kaman kantaningaia. N ana taratara, ao e a bon tia n urua te boraraoi Nei Denise, ao n ana iango bwa e a okira Nokes Nei Denise. E uara ngkanne te aekaki n aine, te bwai arei? E taku bwa e tangirai, ao ai arei ngkai aron ana tangira. E bwainikirinai te aine aei, ao e rangi ni kabwainrangai iroun Nokes ma raoraona. A boni bane ngkai n tia ni ngareakinai te koraki akekei. Tera ngkai ae N na karaoia nakon te aekaki n aine arei? A bane n reke au tamnei ikai bwa au bwai ni kakoaua. Ao ngkoe Nokes, te tabare ngkoe mai Aranuka. Uringa bwa e bon aki kona ni konaki Tioti. Tioti e bon rereke bwaai ake e tangiri n ana kawai are e bon taku ao n iowawa naba. Denise, bon iai tuam irou, ngkana tiaki ngkai ao e na boni bwakariko rimwi. O, e maraki atuu. N na waekoa n oki bwa rimwi ao N na konaki, ao I a nako naba ni karaoa te bwai ae I taku bwa I kona ni karaoia ikekei. E raoiroi riki ae N na mwaninga moa taekan te bwai ae I noria. O, e a maraki burou, e iowawa te aine aei nakon au tangira. Moan te minotaki ae Ten Tioti, n noran baike e nori irouia Denise ma Nokes. Ao e a riki bwa rotakin kaburorona ma marakin nanona, n te aro are e a kawaekoa naba n okirikaaki, ni manga taxi n okira Peninsula Hotel. N rokona n ana ruu, ao e karaua ni wene, ao n reita tamneina n ana iango, i aon aroaroia naake taani bikiniki akekei. E wene n tararake n tara te tiring, ao man aki rube kanoan matana. A tiinako ranin matana ibukin uruakin nanona iroun Denise. Ao riki, bon bwainrangina, ngkai ngaia n ana iango, ao e taku bwa e a tia ni ngareakinaki irouia raoraon Nei Denise ni kawai akekei, are a raraniia bwa a na kairiribai. Eng, Tioti e bon rangi n tangira Nei Denise. Ma e a reke irouna te aekaki n tangira are e aki rangi n tamaroa, ngkai e rangi ni korakora iai te tauaninne. N na reitaki nakon Mina bwa aongkoa I boni mena naba ngkai i Tarawa. E na update me bwa tera ae riki ngkai ae riki. Ngkana e keweai naba raoraou aei, ao I a ataia bwa a bane n tibwainai ni kabane, ao akea temanna ae N na manga onimakinna irouia. Mauri Mina, e uara ami bikiniki? E a bwara? Ko rabwa n am moan tamnei are ko send nakoiu. Ti te bo I rang un ao I mwenga buaka iai. E uara am taratara iroun raou anne? Anganai riki am tamnei ngkana iai aika a boou. Ao tuangai te bwai ae N na riai n ataia ngkana iai. Okay, N na send moa message aei, ao N na taninga teutana. Eik, ngaia ae type Nei Mina, ma ai tera ae e nang taekinna? Mauri Tioti, bon te koaua ane ko taku, kanga anne ngai au taratara naba, man te aekaki ae n tabetai, ao e na kona n ae tao bon tiaki raoi ngaia are ti kantaningaia. Ke N na boni mamataukiroaia riki, bwa ngkana iai riki aroia ae a karaoia, ao I a manga reitaki. Karaua nanom bwa kanga akea moa te bwai ae a karaoia riki ngkai, bwa a karauia n tebotebo. Annaia, bon ti te tebotebo ke? E raoiroi bwa I a tia n nora te bwai ae I a kaman kantaningaia bwa N na noria. E tikiraoi bwa N na bon aki kakaotai ae I a tia n roko ikai. N na kakaea ami address bwa N na kakaoti n te tai ae kam aki kona n ataia. Bon te iango teuana ngkai ae e a roko iroun Tioti. Ao ai aron ae e a rangi n rotaki iai ana iango n te aro are e a boni karaoi ana iango ni kakatauraoi ni bwaai aika e na karaoi inanon boong aika tenua. E bon aki maan, ao e a roko ana tareboon man te reception. Hello. Oh, hello, Mr. Smith. Someone wants to speak to you on the phone. Put it through. All right, sir. Tioti, mauri. Mauri naba. Tioti, ni bikaira te te, e? E kaongoai tamam ae ko roko ikai, ngai I a tibwa ataia. Ma taraia, ko a taninga ikanne ke bwa I a biriwati n anaiko. E rangi ni kaan au aobiti ma am outero. Ngkana ko taratara man am winto, ao ko na nora iteran am outero. Ao ko na nora buraekin Kiribati n tio. Ao ngkanne anne te Kiribati High Commission ae I mwakuri iai. Ma ko a taninga ke bwa I a nako n anaiko, bwa ko a tiku moa i rarikira n te auti ke? Oh, auntie. Ao ngaia, ngaia. Ko a roko n anai bwa I a bora ni kan kitana te tabo aei. Ai aron ae e a rangi n rotaki au iango ngkai I tiku ikai n ti ngai. I a katauraoa au bwai imwain rokom, ao I a check out naba mai ikai. Ao ngaia, ngaia, ti a boo ikanne. Eti raoi, N nangi nako moa ni katoka kakainnanou i rarikiia auntie ma. Antai ae e na ataia ao e na buokaki riki kakainnanou n au kanganga aei. N nang barongai au bwai aikai. E a bon waaki Tioti ni katauraoi ana bwai imwain rokon ai tinana are e na anaia nakon mwengaia. Ao ngke e a tia aroarona, ao e a bon wenewene n aoriorio i aon te kainiwene, ao man tatara riki tamneia taan picnic ake e a tia n rarawerawei ngke e karabaraba i buakon aroka i Wainadoi. E tau, ma ti a okiriia moa ngkai kaain te picnic. E a boni kaan bong ke bwa e nakon 5. I taku bwa e a riai ti oki ngkai, bwa rimwi ao ti na waaki riki n te bong. Kanga iai katoki nano ke? Ma e na bwakara e a toki nanomi bwa kam a nora te bwaronran aei. Bwa ngaia anne, e a toki ngai nanou bwa are e a tia ni bon noria matau ao n namakin ara bwatau. Ao Nei Toka, e uara ngke ko a boni kurinai ni bwabwa? Te bwai bwa ko na kuneaki ni beti ma biroto ma bubura bwa are ko bwabwa ke? Ko bon iowawa ke? Ko na nga kan titimu e. Ia ngaia kam maiu, ao ngaira ti a tibwa tebotebo, e aki toki nanora. Ma bon ara bure bwa ti a tibwa tebotebo. Bon am bure ngkoe bwa I a kaman kairiko ao ko nang kakaomata. A bwa ti nang kanga ngkoe n iriko ao ko a iriraki naba. Eritai. E a manga bwaran tiko naba. E iriraki ni kanga ngke e a kona n nonna Mina? Bon anne ae I taekinna. E rang mwaiti ae irira Denise, ngaia kanga e aki rio kan tebotebora. Bwa kanga ti a rang mena. Ti mena tera? Ti a kakauia. E tau te karongoa naakai ma e na eti matan boora aikai bwa ti aonga ni bane n amwarake bwa e a boni bong, ma ti aonga naba ni waekoa n oki. Ao Eritai, ko aki moa taiaoka ni boti bwain te kakaro akekei ao ni kaain nako mai. Taiaoka. Nei Mina, e aera ko a taetae n arona anne? Tera ae e a tia n tuangko mai mwaina? E a bura te aba irouia bwa a rang bwa are taio. E a nako. Ao e a nga ara driver arei? Kam aki karekea kanana? E tia kanana bwa N nang nikiria. E a kawa naba te driver. Ao ngaia ti a nako nikiria. Denise, e rang kamaraki nano Nei Mina ke? Kanga tera raoi ae ko ataia n taekinna? Ti tebo kanga e a nauna ni kamangaongao. Ia, ko ataia Toka. I a bon naindaki n te kangaanga ao I a rangi ni maaku ke? I a ataia bwa tera ae N na karaoia ngkana e a ata aio Tioti. Kanga I a rang sound guilty. I bon riai n aki mena irarikimi n te moan tai. Ti tebo I a rang kaburai bwaai ni kabane ngkai I mena irarikimi. I just don't know what to do. I a kua iai. Ai tera ae N nang karaoia? Ao N nang kanga ni kaekai titiraki aika a mwaiti ngkana I a titirakinaki iai? Ti a ngaia anne Denise. E atai bwaai ni kabane teuare i karawa. Ao ti a kona n ata ana babaire inanon te tai teuana ma teuana. A bane n riki bwaai bwa iai bukiia. Neiko, e a nga ana driver? Ngaia ao arei. E a bon karaua n tekateka n ti ngaia, kanga e a kawa ke? Nako anganna kanana ngke? Ao ngaia, taninga bwa I baiti. Tao ngkana ti oki, ao N nang bon karaoia raoi ni maroro ma Nei Mina. Ti tebo kanga e nang kabononano ma ana waaki. E tikiraoi N na bon karaoa raoi te maroro ao te kaotaota nakoina bwa rimwi e na nang taraa ni kaburan bwai ana rongorongo are e na uotia nakon Tioti. Ia Denise, ti a nako n oki nako rarikiia taan amwarake. Ti aonga n tia, ti aki naba manga amwarake n toki. Ngaia anne, ti a nako. An bane mai Denise ma Nei Toka. Anne riki kanami bwa e aonga n ae e a tia te aba. Ao e reke moa kanan te driver? Eng, e reke, e riai amwarake. E tau bwa kam rarabwa. E a kawa ngkoe bwa are e a bon raonira naba man ngke ingabong ni karokoa ngkai. E nangi n rawa naba ni kabanea ana bwa are e nako ao e a manga oki. E nang kanga kakiro nakon te tabo aei ke? Aine, ao aikai naba amwarake, te barbecue n iriko maiu aio. Mina, kabuta am bora anne nakoia naakanne. I a kai bwatinna bwa kai e aki ongora ami aei. Bwa tao e nim ana earphone. Ke tao tiaki, ao e a kabongana karanikun ae mainaina. E roko takan ae bwaka tiroum. Ma ti ni kakawaki ae e aki ongo bwanau. I a karataningaia moa. Kai eng, e ning rawawata te aba iroun neiei. E tau man beka ni kangai moa ami iriko ni kangaroo. Te kangaroo ngke ni kanga? Ko kanga n taku bwa ai te kangaroo naba? Bwa e a kaka ware te iriko maiu mai abani matang. Ao ko na ataia tao irikon te kangaroo ke tao tera. Kanga e a kataki tabu aia kaia. Nei ke? Ti a tiaki naba kan amwarake ke? Anne, bwatina ami moa anne. Nei Eritai. Ti tebo ae e na kanga n iai Nei Denise ao Nei Mina ke? Kanga e rangi mwaiti ana kai n iai Nei Mina. Bwa are bon aekaia, raoraoia ni kabane akekei. Taian wireless. Tao tauanin nano iroun Tioti ma kai I bon tuai nako ni kawara Nei Denise. I bon ti care ibukina ao n ibuobuoki. Bwa tabetai Nokes, ao am ibuobuoki ma am tararua ibukina, e rangi taraa n riao nakon are e kantaningaaki. Bon bae n iai riki nanon anne iroum ke? Na, ti eng Eritai. Kioina ngkai bon mwaane ngkami ao kam na bon bae n ata te bai karaoia. Ao N nang kanga ko tia n kua naba mairouna bwa are I bon tia naba ni kataia n te moan tai. Ao e aki butimwaeai ngkoa i rarikin Tioti. Ngaia are ngai I a raroa naba ngkoa mairouna. Bwa bon ngaia anne. Kanga ti a bon kaman namakinna, ma ti bon tataninga are ko na bon tibwaia nakoira. Ma e rabwa anne bwa I a ataia. E tikiraoi Nokes, bwa I bon mena i rarikim n taai nako. Bwa ngaia anne. Tao N na ongora moa iroun Nei Toka. Ngkana arona bwa tao iai te bai ae I riai n ataia tao N na kanga Nei Denise. Tiaki naba ko na nang roko iroun te aomata. Bon iai inaomatana n arona ni kabane. Aia we, e a onrake moa ngai birotou ma tao N na kabanea moa teutana. Ma kam bane raoi n tia, ao ti a moana naba ara uraki nako aon te truck. Bwa ngaia e rangi baiti te tai bwa e nakon naba 6. Ae ti na roko ngkana e bon roko ke, ma e kiriaria, ma boni katiai raoi ngkami. Ngke a bane n tia, ao a bane n uraki ao man toka nako n aia truck arei, ni kaea aia tabo aika kakaokoro. A kabwakabwaka ngkanne i nanon okiia, ni karokoa ae taani kabanea raoi n nikiraki bon Nei Marime, ma aia bwai aika mwaiti. N te tairiki anne, ao ti a okira ngkanne rongorongon Tioti irouia ana koraki, ake e mena irouia ngkai. Tioti, katiako bwa ti a nako ngkai n amwarake n te MHCC bwa e aki tauraoi te kuka bwa ngaia e a matu nako naba. E raoiroi auntie, tao I a bon tiku moa bwa I aki baki. Ti na airi ngaira ni kabane bwa e tuatua am uncle aei. Bwa are am moan tairiki i rarikira. Akea te kamama, ti a nako. Ao ngaia, I a katauraoi. Ao rarabe kaiko bwa e aonga n ti waekoa naba n oki. Abikaira, kam a weteai n te ruu ngkana kam tia, bwa ti aonga ni mwananga. Ngaia. Ae ti a taninga Tioti teutana, ti a nako naba. Auntie, I a tauraoi ngai, ti a nako. Te noko. Ngaia e a tia Tioti ma ti nang riai ni mwananga. E na rimoa ni kabaeka te kaa, ma kam a roko n te gate ke? Ao ngaia, I a rimoa kabaeka ngkai bwa ti a nako. Tioti, e uara, ko tauraoi ke? Ngaia anne uncle, ti te tai ngkai ke? Ngaia anne, e raoiroi bwa are bon akea ataei n ara auti. Kanga akea te kanganga bwa ngkana ti aki kuka, ti a karekei naba kanara n taabo n amwarake. Ke tao ti a kai kang noodle naba, kanga e aki akaka. Yes, anne. Kam maiu ma e bon kabotu naba bwa are ai bon tii ngkami naba uoman. Ngaia anne, tabetai I a manga nako ngai ni kakakibotu n te rugby kawa. Ke tao n nakon takakaro. Ngaia, e bati ni kukurei ngkoe. Ngaia ma ni kabwarai riami. Ao e nakonako te tai. Ao ngke kawaekoa ngkami bwa e aonga naba n eti waekoa n oki bwa I a kua naba ngai. Ti a nako ati. A toka nako n aia kaa te taanga aio ma ai natiia are Tioti ni kaea te MHCC. Ao n te tai aio ngkanne, ao ti na manga ongora n rongorongoia kaain aia auti Nei Kabutame. Ia, ti na iangoa ara uati imwain te ingabong ma taraana ae a bane ara tobu n uati. Ao ia, ngaia e a bane naba ara bwata. Ao te kariki ma te bunimoa. Ngkana ngaia, nako naba taxi karekea ma Mina. Bwa I a tataningaingkami ikai. Ao ngaia e tikiraoi, bwa ti a tatarai naba ara bwai riki tabeua. E kakawaki ngkai e tuai rangi ni bwaka nako te tai ma Mina. Katiako bukin aei bwa ti na bobwai. I a tia ngai ma ngkoe katiako. Ti na nakea nei? Ti na karekei ara bwai tabeua aika bane bwa e aonga n eti Tioti naba ni karaoi ara mwakuri, ao n aki tabetabe ni manga kaboi ningabong. Ao ngaia ma katiako bwa ngai I a tauraoi. Okay, kaina te mataroa anne, bwa I a rimoam n oti nako. Ia, ti a kakawaekoa koaira n nako rarikin te kawai. Ko rangi ni bane ikai, ai bon antai ae ko a bon chat ma ngaia, Mina? Akea, bwa bon au friends. Ai tera ae na chat, Susie? Ao neiko, ko uringa ngkanne ke? Akea te bwai ae ko na manga taekinna ibukin Denise ma Nokes. Taraia, tai reireiniko te mwaane ae te uaua rongorongo ke? Te mwaane i Bensing. Am ongora, ai te kauoman tuangai bwa N na aki riki bwa te tia uaua rongorongo ae aki raoiroi. Ao ngaia, ngaia, Kabuta. I aki. Bwa ngaia anne. Tai kakaraoa te waaki anne bwa ko na rangi n reke taati naba iai. E a roko nei te taxi. Ao kateia. Toka nei mai moa bwa ko na kaira te kawai. MHCC, please. E mena ia MHCC? Ko na bon roko iai. Ia, e a rangi ni kua. Ngaia N na kani mataningau ma rimwi ko na un ngkana e aki ongoongo am kakarai. E tikiraoi. Tera ngkai ae N nang kaongoa Sos? E a tau rimwi, e a tabori bag. N nang kaeka moa. Mauri Sos. Ko rabwa n am chat, ao eng, te moan tamnei are i States bon tamneia ngke e a tatara nanon te bwaronran. Ma ngaia bon akea nanona bwa e bon ti reireinaki aron anne nako iroun Nokes. Tai raraoma bwa bon akea te bwai ae karaoia Denise. E bure kabwaranakoan te ia are iroun te moan tai. Ai roko moa e a toki naba am raraoma irouna. Ti a bo n te Kaabong. Ei, antai ae roko ana taxi aei? A, Nei Mina, ao e bon tera kanoana? A, akea, bwa ti rawata iroun raoraora aei. E aki kan taekini bwaai nakoiu. Ai uarea ngke I bon aki roko ikekei, I a kuri kangara n aki ata te bwai ae karaoaki. A, I a kuri mangke nako, Mina, ko a tia ni kekeweai. Akea bwa a roko n te MHCC Nei Kabutame ma Nei Mina, ao a rin nako ni karekea aia bwai. Ia, Kabuta, kanga aio ngkanne kurin aekakin te Supermall i Tarawa? Ia, iai naba te kaintamwarake ae bubuti nako eta. Ko i raoniko ngkoe, kanga aekakina. Ti katiaira ni karekei ara bwai aikai, ao ti a waerake naba bwa ko na matakuakina riki are i eta. E mwaiti te naan titoa ao te tabo n amwarake naba i eta. Ia, ao ngaia ngkoe bwa e kakawaki rokou ikai. Ngaia, ao nemai bwa ti na kaboi moa ara toobu. Ti a kai karekea te bunimoa ningabong te titoa are uakaan ma ara tabo. Ti a karekea ara toobu ma ara bwata ao ara kabuki. Ia, aio te toobu. Iraua ananaia? A, anaa tenua te toobu ni mwaati, ao te toobu n ira bwainamwarake, ao tatara naba te bwata. A, ngaia e tau bwa aio te bwata. Ao aikai raoia? Ao ngkai aikai bwa ti a boti naba ni kaboi. Next. Ngkai te bwata anne, Mina, bwa ti a angan naba te tia bobwai aei. Ngaia. 4 dollars 50 cents. Ao ngaia ngkoe, e a tia n angira. Ti nang nako ni waerake. Ia, neiko, te kaa are e mena i moa ngke ti moan rin nako, tera? Are n tabetai a manga draw aia ticket ao e a nako naba te kanuanga iai. Ia, eng ke. Neiko, akea riki te kawai i rarikin am kainamwarake anne. E a manga bubuti raoi anne. Iai te elevator ma ti a nakon aei bwa ti a roko i rarikina. Akea te kanganga iai. Anne bon ti katokai naba waem ni kauoua ao n aki kakamwakuri. Ao ngaia, ia, I a kuri ni bwaka. I rangi n pretend bwa ngkoa akea au kanganga. A, ko na bon taneiai iai. E uara, ti a roko i eta. Ao iai riki are i eta. Ti a toka riki n ae butirake aei. Mwaane, ngaia ti aki totoki. Ia, neiko, ngaia e rangi ni mwaiti naba te titoa i eta ikai. Uara ngkanne. Okay, ti a roko n aei. Nna mai irimwi iai. E uara, ko nori kaintekateka aika rangi ni mwaiti aikai, ae a tobibi iai ikai? Bwa tera ni? Bwa kaintekateka n amwarake. Taraia, a rangi ni mwaiti taabo ni kaamwarake ake n aia counter aika kakaokoro. Ko a bon ti nako naba ao ko rinerinea kanam i nanon aia bwai are e kiraati arei. Ao ngkana e reke kanam, ao ko a nako naba ni kakaea am tabo n tekateka. Ma nna mai, bwa ti na nakon te counter aio bwa e rangi ni kangkang aia amwarake. Ia, ngaia bon akea tokiia kaain Tiaina ke? A roko naba ikai. Tera am iango, taani business raom akanne. Ia, akea ngai, kai tangaia Nei Abikaira ma. Antai Abikaira? Neiko, are kam na kaitibo ma ngaia ningabong. E mwakuri n te ICOM. Ao ngaia are e tatabe naba ma ataei ake a scholarship. Ti a nako n tekateka i rarikiia. Ao buuna are i rarikina arei ma. Ao ai antai te ataeinimwaane are e katannako arei? Ia, ngaia ni kakawaki bwa e aonga ni kinaia naba. Nei Abikaira, e a kani bane iroumi te amwarake? Yes, aikai te tei aei. Ani bane mai, kam na amwarake? Neiko, ti a boni mwananga bwa ti na kaboi ara toobu. Ma e a karauna naba tariu aio bwa e a bon tibwa roko naba ikai. E moan ririki naba. A, ngaia. A bwa raroronga naba aei, e tibwa roko naba. Kamauriia naakanne nao. Antai? Naakana aia kuuma akanne. Kamauriia man tanrikaaki. Mauri ngkami. Ia bika. Sos? Shh, ti a manga taku bwa antai, ti a kuba nako. Mina? Ia, ti a roko naba. Kam kinai ngkami? Ana mai join us. Tekateka i rarikiu, Mina. Ia. Ko bon aki ngkoa roko n te Kaabong aei? N na bon roko mai ia manga bita kibau nakon ngkai. A reke aia tai ni kakaraki teutana ataei aikai, ao Mina e a bon rangi n nako nanona ao ni maaku, ngkai e a bon tibwa tia ni kanakoa ana rongorongo nakon Sos, ni bon te tai ae aki rangi ni maan imwain kaitiboia. Mina, e rabwa am rongorongo arei. Ma e aera ngkai ko a taku naba bwa akea te bwai e riki i marenaia Nokes ma Denise? Kai kanga ngai irou bon akea. Are ti te taamnei are I send nakoim arei, bon ti taamneia ngke e iangoa ruona Denise ma e buokia Nokes. Ko bon koaua raoi, akea te bwai i marenaia? Ao ana mai bwa ko na nora au taamnei aikai. Ko kona ni kabwarabwara bwa tera nanon taamnei aikai? Ia Sos, ko bon roko i Wainadoi? Ma e aera ko bon aki nakoira? I tia ngkoa, ko kona n tuangai bwa tera nanon taamnei aikai? Te tebotebo ni kakuku ma te itenatena. Ao taamneim are ko bon tei i etaia arei, tera ae ko kataia ni karaoia nakoiu? Ia, kabwara au bure Sos. Au nna uti n ia ti ngkana I karokoa te rongorongo nakoim. Kabwara te bure. Ma N na ti tuangko. E a matoa au taratara bwa bon iai te bwai i marenaia. Ao akea bwa ti a manga katokia moa ikai. Makoro 18 n ara karaki, Te tangira ae ribuaka, are bon rongorongon maiun te teinaine ae Nei Denise. I ataia ao I namakinna bwa tao e a tia n nako angim, ao n aki tangira katokakina n te tai aei. Ma e a bon noia moa boon ara tai. Ngaia are tai mwamwaninga raoraou, e na manga bon reitaki naba am karaki aio nakon reken te Moanibong n te wiiki are e na roko. E a moanna n roroko ni kabuebuena kanoan aia bong ataei aikai, n rokon teuae Sos. Ao tao e na tera riki are imwina, ti a kaingai rake nakon te wiiki ae na roko. Ao ake a tia n riki bwa kaain am kaotioti n te tairiki aio, are e riki bwa Nei Denise, bon Nei Ruta Meana Tenemta. Are e riki bwa Nokes, bon Taremon Bitaki. Are e riki bwa Sos, bon Sam Motintiato. Are e riki bwa Nei Toka, bon Nei Kiatara Tairas. Are e riki bwa Eritai, bon Teraoi Teira. Are e riki bwa Nei Mina, bon Nei Eritabeta Teweia. Are e riki bwa Nei Kabuta, bon Nei Buraieta Tuakare. Are e riki bwa Nei Lizzie, bon Nei Tamete Eteri. Are e riki bwa Nei Eme, bon Nei Maurinteiti Ata. Are e riki bwa Nei Mari, bon Nei Monika Teraoi. Are e riki bwa itinan Sos are Nei Abikaira, bon Nei Rinata Teriba. Are e riki bwa buun Abikaira are Tenoku, bon Tibau Kietau. Ao ai bon ngai te metanimone Timeon Tateru, are I a tia n riki bwa te tia baronga ongoraam i nanon te tairiki aio. I rangi ni kakaitauko ibukin am tai n ongongora, ao ko na uringa ngkanne bwa reitan am karaki aio, Te tangira ae ribuaka, nakon te Moanibong ae na roko n abwabakin te maiu. E na tekeraoi nikiran am aoa aio, ko na matu raoi, ao ane ko na mii raoi. Ao ti a boo moa.